Wurom, a si Wurom. Wurom. Ei, mwa kuni sisa ngaka ti toyo yunung. Na ti hana da wot mwa, e rɛtɛt pyak de si bɔrɔk mi ding ding e ji ye hom. Pye ma ye si ngan a Berom. Mi si mere mi yang ngana na Berom a. Mi te na zapas. Berom Radio. Kundung ha yi na be Berom. Berom bijwa. Bijwa bi mani ha yi ko bi toso. Zwe kwe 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 kwe. Berom yi na si bijwa. Vire hin da bang sang ko kyong a Berom. I yere he ga bigi he hane Berom e. Ha. Ni si seng min ne win gwa ne Berom e. Ye de mu mwa ra pye. Sana mwat hwak da rangsal pyak zong. Ina ni mang girang adung. Vire hin da rangsal mwat o ke se ye teret. Adung a si bwiru, adung a si suru, adung a si lisu, adung a si ngan, ye lome here, ye adung a lere he. Yin a si sengora Berom a. Yin banga bemin sangora. Ha. Ha bemat. Ku gwa min a ra nen, kin yeli ji bemat mwa. Kin a ba sang vilo min kaba. De na kileng tau. Ku hwɔ yɔɔy ba kileng tau sana zɔs ha si siru, tuk shunu ha fus, si na ha bimarɔ kayɛ pyɛ ra bi tɔk a Birom a. Ha, gwam a ra nɛn, kin yili ji bimat vide bang sang, kin ye, bigwɔm Birom ba vɔk yis, bigwɔm Birom bi kya dyam, bigwɔm Birom bi ro vwel, bigwɔm Birom bi ra yim. Bi ningen mɛ sɛ, bi ningen mɛ sɛ. Ha. Yin banga bigwa min nsang wɛt. Ku jeng de yin a toyo ba ta lɔ kin ba hara bimin wɛt. Ku si bimat mwa. Kin sɔgɔ kin hɔ ha, ha sɔng ga sɔng ga sɔng. Ha. Yɛ ligis yɛ sira ka wɛt a Berom. A jam den banga bimin nsang. Den hara tɛr bimin wɛt. Ei, jeng de ba ye ga pɛn a ra pyɛ yɛt. Ku yin a bɛ ni sha ha mo. Bi ningin mɛ sɛrɛ ra Birom. E dyam a yɛ ra bakari ningin mɛ yɛ yaga ha, shara ni hanin de numin, hi tele pɛ de shishap ɛ. Birom shishap. Yin a si nshishap, yin a si nshishap. Vire von shire yin shap. Tɛn da ka, a jam den bangas numin yak de bebo. Yaga kap ngwin a ra pye, kin banga bemin nsang e ji bemat wet. Ku vire ha bang sang e ji Berom wet. Se yin a ha kayɛ pyɛ e ji bimat. Kin lɛrɛ sɛ, yi jim yem mo, jim min yem mo, yɛ si yi tuk zɔng rɛrɛ. I ga tey zɔng de si ji jim yem ma. Vire lɛrɛ nsang ha ji jim yem a ngana. Tɛn mi sɛng a Berom. Ga si ɛn de mwakuk a ti ba kaba Wurom hwak. A si wuma nu mɛ, e ji pomo de ha bimat pyɛrɛ tɛr Berom. Mi mwakuk, mi man tɛng ga tɛng da yɛ. Se wura lwa bwol wondo gwining da yɛ. Ee, dwa gilsak bwol, gurugu gilsak bwol, lihu goma ngan, guru ba lwa gwɛ tɛng da yɛ, gwining da yɛ. Ko mi ba sowɛrɛ shɔl gɔ, mi ba sowɛrɛ shɔl gɔ. E ji gurugu jeng de wura man da yɛ, yaga no tɛn da ka mwa Berom. Yong yin pom min, simi hin begwa min. Wunang hin ra tore ntɛn pye jining. De hwak a ra Wurom, kuma mwɛ a sogo na sele gwa mɛ. De hwak a sogo da doyo hak hak kon hak. Kin sogo, kin hana de bong fwo ra bemin. Ku ha ha ra bemin e ji bemat. Den tɛ bemin yin ferem hen kiris. Sirri mara ba tɔy ni ji bemat. Tɛn da ka ha hani. Yaga no mi mwakuk ma ka hana. Ku ma ka lahi ye ding ding e ji hamo. Ku yaga no mi tɔy rim ngan kum ye. Shwe na Berom. Mi mwakuk ma tɛ ye na yin ding ding. Yaga Wurom a si mwat wat. Wurom e simi gwa mɛ. Ei, mwat a no da nɛn ha si. Ku simi ha si ji mo. Ku mi mwa ku ma ye. Mwa hin yin a si nɛ hom. Ei. Yaga no ma tɛ ye da yin mwa. Ko shwe yin wane hom. Dagwi a tɛ a nusu min yunung he si jeng e rat. Jeng a vo nyamo. Kin pyo ba ta, kin ba yang mwakuk so. Yaga no, a song Abraham Tongjing. Wo more a ra fwom lɔ kundung ha da dung sang bizina, gu PRTV ra. A song Abraham Tongjing, a kese mwat kong, ku yanga ga vo to nyamo, ye ba yang mwakuk so lo. Yanga ye ba yang mwakuk so, yanga ram tulen tai, da di weng e ji kwengal me. Mafeng pyak. Shwe mwa boro. Wurom a si Wurom TV. Wurom a si Wurom TV.